This is the grade 2 class from Karonhianónhnha who's going to perform next. Mommy, let me see. Let me see from my phone. This is Mama. Wahatehià:ron tánon wahatehià:ron tánon kanónhskon wa'tharáhtate' tánon wa'thohén:rehte'. Sewatié:rens ro'nisténha wa'ì:ron. Nek tsi nó:nen teiò:karas ne átste tánon ró:ta's ne raksà:'a, ro'nisténha aiontáweia'te' tánon aiontáweia'te'. Wahatehià:ron tánon wahatehià:ron tsi niió:re 9 na'tehaohseriià:kon. Nek tsi nó:nen teiò:karas ne átste tánon ró:ta's ne raksà:'a, ro'nisténha aiontáweia'te' tsi ranonhwétstha' tánon aionterennó:ten. Wahatehià:ron tánon wahatehià:ron tsi niió:re wahanekenhterón:ta'. Ó:ia' se's niió:re tsi ránio, ó:ia' se's niió:re karenna'shòn:'a tsi ratahónhsatats. Sewatié:rens ro'nisténha wa'ì:ron. Nek tsi nó:nen teiò:karas ne átste tánon ró:ta's ne raksà:'a, ro'nisténha aiontáweia'te' tsi ranonhwétstha' tánon aionterennó:ten. Wétstha' tánon wa'teshakoià:tahkwe' sok wahaterennó:ten. Tsi niwatohrón:ni ne aiontéweienste', tho ní:tsi aiontá:ti sénha kanó:ron, kwah ne' ken tho satá:wi, tho tsi nihón:nens, iah tho tetierón:ni, tahontierónnion. Ó:nen ki' ó:nen tsi kwah ionkwatshé:nen, tsi kwah ieterhá:nen, iah ki' ní:'i tsi kwah na'tshakaráhtate. So tánon ki' ó:nen í:kehre' kí:ken nikahá:wi nahò:ten, tsi sá:ro ken' nè:'e tsi nenkì:ron ratirihonnién:ni, wake'nikonhraién:tas ne tsi ní:tsi tahontá:ti tánon, iah ó:nen aontahatikwé:ni Kanien'kéha ahontatíhseke. I'd just like to say I was very proud of these young children, and I said in Kanien'kéha that it's very difficult to perform, and then with the language, you know, they have a good grasp of it, and they did very well, and I hope they continue. And I also said that I think the teachers who taught them should be commended because it's a difficult job. Niá:wen. Ó:nen ki' aorihwakaià:ke kí:ken nè:ne nón:we ne Karonhianónhnha nè:'e nithoné:non. Nè:ne ne ken' nihonná:sa, kindergarten, I don't know that you go on, but se' owirà:'a. But nè:'e ki' nòn:wa enshontierónnion kí:ken Karonhianónhnha nithoné:non. Tánon tho sá:ro ken' nè:'e tsi nòn:wa tahatiiá:ken'ne'. Mommy, second hiding. Start next year. Yeah, she doesn't want to go. I need to go. Johnny, Danny. No, you stay here. Yeah, come on. I'll take them. Tekeníhaton karén:na Táhsaion wawennón:ti eniakwaterennó:ten. Ohna'kénhkha karén:na, Niawenhkó:wa kontirihonnién:ni eniakwaterennó:ten. Tsikatke Montour ióntiats. Tekerihá:wi ióntiats. Tá:se' Montour ióntiats. Iesta Paul ióntiats. Tsinòn:wa McGregor ióntiats. Konnahá:wi Diabo ióntiats. Katsi'tsaiónhne Alfred ióntiats. Katsi'tsakwí:io Jocko ióntiats. Katsi'tsakwí:io Cross ióntiats. Katsi'tsakwí:io Deer ióntiats. Katsi'tsakwí:io Deer ióntiats. Everywhere McComber ióntiats. Ó:nen ki' aorennó:we' iotiá:ka' kí:ken ne wískhaton enshontierónnion, né:ne Indian Way thontéweienst. Nè:'e kanó:ron ki' ne, on the road. What's not in Europe that the way not on the I told you to wait. Tekateríha' karén:na, tewahsohkwa's ne akwé:kon. Kahéia. Tewakahá:ke' ioiá:ke'. Ò:ni' tsi ha' tiós kí:ken ratiksa'okòn:'a. Wá:satshihni'tsó:re' ki' nòn:wa. Ó:nen ki' iá:re' nòn:wa kí:ken iah katonhká:ken' kaia'tón:ha tsi Karihwanó:ron Mohawk Immersion. Nè:ne nursery tánon kindergarten. Enhonterennó:ten. Saná:nens ó:nen tewinnién:ten, wá:ton tewinnién:ten. Kwah ki' nè:'e ki' tsi ní:tsi wahonterennó:ten, aeterá:ke' ronatshé:ron. Wá:tskwi ne iah aeterá:ke' ne nahontá:ti ne kanió:ke' ronatshé:ron. Ó:nen ki' iá:re' kí:ken nikahá:wi nè:ne tsá:ta tánon Karihwanó:ron Mohawk Immersion nè:ne. Énska tánon tékeni, nòn:wa, tánon enshontierónnion, nòn:wa, tánon tewinnién:ten, nòn:wa, tánon tatirá:then. So, nòn:wa tho, kwah tá:se'. Nè:'e tsi náhe akwé:kon skátne ratiterón:ni ne kahwá:tsire. Shakotihsótha. Shakoti'nisténha. Ronwa'níha. Tánon ne ratiksa'okòn:'a. Énska wahsontá:te' wahshakotirihwanón:tonhse' ne akokstèn:ha ahonwatihnón:na' ne ratiksa'okòn:'a. Wà:nehre' ahniiá:ken'ne' ne iatathróna'. Tewatshé:ken' ó:ni' tahshakotiié:ron' ne ahshakotihsótha wa'onte'nién:ten' ahonwatiié:na' ne ratikowá:nen's nek tsi wahonhté:ko' tánon' sótsi tehotikén:ne', ne kwah ken' nihrà:'a wahshakonaké:ren' ne ronatsià:ke. Tsi rotohetstonhátie' tahonwaié:na' tánon' tsi kanhohkà:ronte' átste iahonwà:reke'. Wa'è:ron'. Kwah ken' nikarì:wes saiehnhotón:ko' ahonwanónksa' ne raksà:'a, iah teshonwaia'tatshénrion. Iah nonwén:ton ónhka teshonwá:ken thí:ken raksà:'a. Okay, ó:nen ki' kí:ken nikahá:wi nòn:wa tenshontierónnion' nè:ne Karihwanó:ron, nè:'e áhsen tánon' kaié:ri ronathiá:ton tehonatiéston, tánon' nè:ne tenhontierónnion' nè:'e Onekwénhtara Iakoteweiáhere'. So ó:nen ronateweiennentà:'on enwá:ton' tenthatiiá:ken'ne'. So we're gonna start with Onekwénhtara Iakoteweiáhere'. Onekwénhtara Iakoteweiáhere' eksà:'a. Tsi nón:we tetiò:karas karhá:kon tiè:teron ne Onekwénhtara Iakoteweiáhere'. Karhá:kon nonkwá:ti niahá:'en' ne Onekwénhtara Iakoteweiáhere' tánon' atennà:tshera' iehá:wi. Rakowá:nen okwáho wahshakohahíia'kse'. Io'shátste' tsi wa'tharé:ra' ne okwáho tánon' akohsothnéha niahà:re' tánon' wa'teweia'tá:ni'. Iosnó:re' tsi iahatáweia'te' tánon' wa'thotskarà:wen'. Wahahnéhkwane' ne akohsótha sok wà:ratste' iakotà:stha' akotià:tawi tánon' anòn:warore'. Thò:ne kanaktà:ke ne tha'tahkwahtárho'. Kháre' ó:nen Onekwénhtara Iakoteweiáhere' taiontáweia'te' tho ia'ontkè:to'te' ne tsi ionnonhwétstha' tánon' ia'ontátken'. Tsi ahate'kónne' Iakoteweiáhere' tánon' kwah ronkà:rere' tsi wahó:take', karhá:kon ì:re's ne teharontià:ks tánon' wahré:ke' otsi'tèn:'a wa'onhà:rate'. Nó:nen wahó:ken' okwáho kanákta taiá:nonte' sok wahèn:ron tsi niió:re wahrénheie'. Tsi niké:tahte' ne akohsótha tánon' ne kórta iokatewià:ke, á:se nitho ó:nen. Nó:nen wahononnié:ten' ne sok skátne wa'thontská:hon' tienen'kè:ta' tsi kè:tare tánon' kaná:ton ne wáhton wahontiné:tieron. Tó:tsi es wahón:ron, tekiokwáho, wáhsen aiá:tsi ne. Niá:wen, ioiánere' tsi tesewatierónnion'. Ó:nen ki' iá:nen kí:ken nikahá:wi, nè:ne ken iah tehatistén:nere, nè:ne Kahsenná:te' tánon' Kanerahtí:io ronwatirihonnién:ni, nè:ne kaié:ri tánon' wísk ronathiá:ton, ronónha nòn:wa tenshontierónnion'. Nó:nen ki' enhontateweiennén:ta'ne' enwá:ton' tenthatiiá:ken'ne'. Niá:wen. He put him down. Mommy, you can do He's dead. He's dead. He's waking up. Go keep that going. You came, baby. Okay, okay, you know, so. Onore, onore, nahò:ten seios wa'tèn:'a. Seios wa'tèn:'a, seios wa'tèn:'a. Yeah, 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 yeah. But still, hey, still, hey, we can handle it. Stairs, what are the doors? Go downstairs. There was downstairs. Kanà:tara, sewaió:wane, kón:kti wa'tèn:'a. Otsí:sat, rasá:s. É:ri, onowáksa. Onón:we kón:kti. Zora. Há, tóka'. Sha'tia'tiia'tákste' ne Zora. Ó:nen ne kí:ken ia'tá:ra'. Só:re. Zora, Zora. Zora, Zora. Iah, tho tiarónnion. É:so tsi wa'onté:wis, áhsen iah ká:ien, tho tiarónnion. É:so tsi tho ní:kon ionsaieke'nié:ion. Nè:ne kwah ne rotiió'ten. Iah tho ní:kon tho rotiió'ten. Ó:nen ki' iá:re' nòn:wa kí:ken nikahá:wi ionsakáhewe' ne Otsi'tenro'te' tánon' Jacob, tsi iakonà:roke' í:kehre' iotsi'tenro'te'. So, nakamá:kon tánon' nakamá:kon ó:nen iotsi'tahsóteren, niaó:re' tsi iohsakwakwátho', tánon' wá:ton teió:re'. Tekanatò:ten eh thó:tsi tehá:ren nión:, kakarè:ne nión:'a tsi tekanatò:ten eh thó:tsi tehá:ren nión:, hánio' nihá:'a tewá:ton ron' ka' nòn:wa ké:ion tsi tewé:kon tsi tsi atká:se' rá: Nè:'e tsi nòn:ron khwá. Niá:wen. Wa'kathiá:ti sóhate' ká:ti ken' sewenhniserá:ke' nón: kwis ia'kí:sen' ne tewá:tati' sá:s, sewé:ne' ne kanonhwá:tera' tsi náhe' tetkon